Híjole, mëku' pats, mëku' pats, mëku' pats. Ora sí. Te tu'uk nyatyijy, wa tu'uk jëktyë'n, wa tu'uk amtoy, wa tu'uk najawën, tyät nyatyijy. Sale, Maza, awaxa karanam, jats awix. Tu'uk tu'uk mkajpx, jam ku'uk pëtë'ëk. Sale. Estrella, Estrella, sale. Te wa nyatyijy. Tam xnääjx, tam xnääjx. Te nyatyijy. Te nyatyijy. Tam, sale. Xon ja tu'uk pyujtnëtë. Xon ja tu'uk pyujtnëtë. La Diabla contra Estrella. A ver si es cierto, Estrella. Xon ja tu'uk. Ja Diabla paj mëët. Sale, paj mëët mora Maza. Dale, dale. Sale. Dale. Eso. Eso, La Diabla, híjole, Estrella ikix, Estrella ikix, híjole. A mejts kuts TikTok, Facebook. Diabla, mëku' Diabla. Ka't nyamyätsyë, ka't nyamyätsyë, ka't nyamyätsyë, eso. Xonta tamata, xonta mata. Ay, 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 ay. A mejts contra. Awixt, awixt, awixt. Eso. Wa'n, wa'n. Eso. Sigue, sigue, sigue. Sigue, sigue. La Diabla. Sale, Maza. Sale, Maza. Sale. Ay, La Diabla. 10 segundo, 10 segundo. Mëtun, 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 mëtun. Eso, Diabla. Tiempo, tiempo, tiempo. Tiempo, réferi, sale, asiento. Mëku' Diabla tuta jëk lat pat, kama Maza. Mëku' Diabla xot. Jëts ka't kixtuka Maza. Sa Maza, ama witatskë xanë. Sa Maza, mkalanëp. Maza kyatë. Mëku' tax xanë jat. Dale, tía, tía. Ora sí. Ay, ay, ay. Sale, Diabla, sale, Diabla. Pots pat, pots pat, Diabla. Híjole, réferi. Vale, vale. ¡Ay, ay, ay! Ay, ay, ay. Tiempo, tiempo, tiempo. Cuando se viste. Híjoles. Maza, nikuk winisi tuji. Maza. Diabla, híjole, Dios mío. Tatsuna, tatsuna, ta yapijk. Ta yapijk. Ka't nyamyätsyë, ka't nyamyätsyë, ka't nyamyätsyë. Híjole, ta kox. Këti kox, këti kox. Híjole, kox, kox. Kox, mixyankox. Sigue, sigue. Directo, Maza. Sale. Tyimtsyä. Sale, mëku'uk. Eso. Eso. Híjole, híjole. Eso, ka'ap kapats, ka'ap kapats, ka'ap kapats. Ta yapijk, ta yapijk. Kapats. Ka'ap ya. Kone tsay mëku'uk xyiktsajë. Ka'ap pën el récord xyiktun. Eso. Sale. Sale. Eso. Ta La Diabla jawya. Ta yikxon, mapyaty, tyimtsyä, ku pën majala'akam. Xon, La Diabla. Tiempo, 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 tiempo. Ay, ay, ay. Tiempo. Tiempo. La Diabla, eso. Ta tu'uk xoni ka pat potsnax. Ay, ay, guante. Kuya Maza tini jalak. Sale, ni hablar. Sale, vaya, ni hablar. Ma yikxon. Segundo lugar, una botellita de 300 pesos y 100 varos más. Sale. Sale. Muchas gracias. Buenas noches.